ओहो, आज तो नवी लाड़ी खेता आड़ी है ये। काय लाड़ी, निंदा कोनी माके अंडे? मले तो निंदे नी आवे बत्ते, मूं कई निंदू। मले तो कदी मले गाम भी नी निंदियो। एक खरपी ली रे, बे तो सही माके मेरे, सब हिकई दां। मैं माँ की पेट थी हीकीन थोड़ी आई गई। सब यहाँ हीकी मैं तो खेता में। देखी लो काकी, अशी हालतां माके लाड़ी की। अणी निंदा ही नी आवे। या तो आज कूड़े मुबरिया ने मक्किया ने मने क्यो पाकिया, या जा तो लेवा आई गया। काय लाड़ी, आला धरती में तो पड़ी मुबरिया ने मुबरिया के लागी जागा। मक्की तो हाल नानी नानी काय, हैं? एक दो फीट की मक्की नी, वीने मक्की लागी जागा। हैं, तो हाउजी ने क्यो ने तने मानी लियो? वाह लाड़ी वाह, अतरो ही ज्ञान गणित कोनी थारे अंदर? ये मक्किया कदी पाके ने, मुबरिया कदी पाके ने? देखो, नवी नवी साड़ी ओढ़ी ने काय, या कूड़े मक्की ने मुबरिया नी आई गी तू, हैं? हैं, मांडा शादी में ईदी गई? हाँ, घसण में गड़ी जावे है। मैंने पहले क्यों कि मैं प्याज में के पैके की गेम खेलने है। ये जो मैंने क्यों नहीं है, ये जो कि वो कूड़े कूड़े। मैं आगे से ये मैंने पकड़ा तो। बापू बा, एक ही घर बगड़ी रे। वाह लाड़ी वाह। कोई दो तीन और जण्या मली जान तो काय कही दे। तो काय मने वातां मत दई जाए तू। ओ मारा बा, पूरा गांव में दास गाड़ वाली बात करे तू। तो काय, ए शांति, थारे केवा पे लाड़ी आई गई कूड़े काय? थने पेला भी तो घणी बार क्यो कदी नी लाड़ी ने? कहीं ना कहीं तो बात वेगा आज अशी। थारे केवा पे कूड़े आई लाड़ी। ए, मने तो सब मालूम है। ए, आज हेवरा लाइनमैन सा आया था। ये की रा था कि कटौती रहेगा 11 बजे थी 4 बजे तक। तो मने लाड़ी के, लाड़ी कई करेगा यहाँ काय, पंखा न कहीं साला, तपेगा ने। मुबरिया ने मक्किया पाकिया, साल कूड़े। तो या जड़ दगा ही मारे हंडे गी। तो काय लाड़ी, गाम में ज्यादा तपे, कूड़े ज्यादा तपे, बता मुंह बे। हैं? ए, तपा मेला तो ठीक है लाड़ी। काई मने हुण्यो थने तो गीत घणा आ रा आवे। यूं बोला में तो छपाई कोनी थारे बोला की, पर गीत गावा में तो तू तोतली घट नी बोलेगा है। गीत गा तू, मैं अंदर रखाऊंगा। ए, मैं रोज ही गीत गाया, निंदी निंदी, हाउजी साहब। थारी घणी तारीफ हुणी मने। गाई दे एकादो गीत। मने गीत गाता आवे, तारीफ थाने कंते हुण ली जी? लपराया मत कर लाड़ी, सबती हुणी मेली माने। ये गीत घणी करड़ी गावे तू। घणा करड़ा करड़ा गीत गावे तू, थारे मांडा गीत भी थने गाया सब। नोतेणा तो नवी नवी नोतेणा आई, वणा तो आधा अधूरा गीत आता। तू बई जाती, लाड़ी कम, कुंवासी ज्यादा लागती तू। सब थारा मांडा गीत थने गाया है। ए लाड़ी, ज्यादा भाव मत खा न, गीत गाई ले। पूरा गाम में मालूम है तो भजन हऊ आवे, गीत हऊ आवे। अबे मोको वणेरी गाई दे तू यहाँ कूड़ा पे। ए दे वो दाऊ दादी, मले हंदो लगा दो। हाँ, हाँ, गा तो सही तू। चल, लगा दो हंदो। लासीला सुशीला मेरा नाम, जमाना नहीं घूंघट का, सासू जी तो रोटियां पो, बउआ जी मलियावे, बाजो बाजो सासू जी बर्तन, जमाना नहीं घू घट का। सासू जी तो चाय बनावे, बउआ पीवन आवे। धोवो, धोवो, सासू जी का पल्या, जमाना ने घूंघट का। सीला, सीला, सुशीला मेरा नाम, जमाना नहीं घूंघट का। सासू जी तो नावन चाली, बउआ नावन आवे, धोवो, धोवो, सासू जी कपड़ा, जमाना नहीं घूंघट का। वाह, वाह, लाड़ी, घणा रूपारा भजन गावे काय। भजन में तो कट मालूम नी पड़े की तू तोतली बोले। भजन में तो का रे, घणी हारी बोले काय तू। वाह लाड़ी, भजन गवैया रे, घरे जाओ, काम वाम कई करीन रही है ने। जाओ घरे, मां घर की रखवारी कर दो। दर्शकों, अमू जैली गले, अंति पेला नी वीडियो ने लाइक ने सब्सक्राइब कर दीजो, ने कमेंट करजो वीडियो कशो लाग्यो।